Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва хӏлапӏаква, сара сыхьыз Нацӏелапӏ, Алашара сынхитӏ, абаза пхӏвысква радкӏылара срыцынхитӏ. Йахьчӏва дгӏахӏрайгватӏ Малхӏваз Залиха, апхӏвысква радкӏылара рпредседатель, рхъада, ауи ажва лыхӏтырныс хӏтахъыпӏ, йгӏашвалхӏваштӏ ауысква йацырчпаз, йацырчпуш, уыста йырпыру. Йахьчӏва апшыгӏвчва йшвхӏварныс йшвтахъызтын, закӏы зцӏгӏаракӏ швымазтын, ютубызтын, инстаграмызтын йгӏажвгӏвы, джьауап швахӏтхуаштӏ. А ужвы ажва лыститӏ Малхӏваз Залиха. Аллахӏ дбызразхатӏ. Швымшква бзита. Хӏара апхӏвысква радкӏылара сквшыкӏ айхӏа акӏвпӏ йцӏуа хӏынхауаищтара. Йхӏчпаз, йхӏылшазгьи гьмачӏым, ауаса хӏапхъахькӏьала хӏпахь йгылу, уыста йхӏчпуш рахӏагьи щардапӏ. Йапхъахауата хӏара хӏызлалагаз ауи акӏвпӏ. Хӏара абаза кыт жвах хӏнадзитӏ, ауи акӏвымкӏва акъала Черкес йбзазауа абазаквагьи хӏылата. Нартсан йтаквугьи гьхӏмаштылтӏ, Псуаб йтаквугьи гьхӏмаштылтӏ, Ставрополь йтаквугьи гьхӏмаштылтӏ. Ауатгьи сальам рахӏхитӏ. Аджваджв хӏйызцӏгӏитӏ, хӏынхараква йхӏчпаквауа аджваджв йахӏхӏвитӏ. Йырхауа хӏлакьуазтын хӏрылата йрыцхӏчпитӏ ауыс. Йапхъахауата хӏызлалагаз хӏуагӏа зкӏкӏра акӏвпӏ. Кыти-кытла заъара уагӏа ту, ауи статистика хӏва йызлапхьауа акӏвпӏ урышвла, абазала ухӏварыквын хӏуагӏа хъаз йнадзауа, абаза ахӏбата йхӏыму, айцӏбата йхӏыму, апхьагӏвыта йхӏыму, уацӏыхъван ауи асквш йгӏадриуа, йхӏылцӏызгьи гӏагӏгӏвитӏ, чернобыльцта йхӏыму, айсра йайсыта йхӏымакву, Сидрума атгара бзита йызмакву, герой йызмакву, ауат зымгӏва, ауат гӏагӏгӏвын йхӏымапӏ. Йауа ухӏварыквын, уанбзазара агӏан, йахьчӏвала зынла хӏзымцӏаста, амш ангӏадзара агӏан йгӏадыритӏ хӏуагӏа заъарагӏв хӏыму айгӏайгӏвчва, уацӏыхъван Чернобыль йаъаквуз гӏадыритӏ. Ауат сальам рахӏхыргьи арыла хӏталта ютубызтынгьи абзираква рахӏхӏварыквын хӏажва апхъа йнадзауата зымгӏвагьи йырдыруата йхӏтахъыпӏ. Уахьчӏвала хӏара хӏынхащаква йащтацауа йалагара ахъаз председательква, женсоветква зымгӏва акытква йалхӏхтӏ. Йаъанызгьи, ауаса йгӏаджвыквылта хӏцауа хӏаналага агӏан швабыжта бзита йгӏахӏпралтӏ ауагӏа. Йгӏахӏылалуа йалагатӏ, ауагӏа рахӏагьи йщардахауа йалагатӏ, йрымаджьащахъвата йхӏчпауа, асабиква рыхъаз, асаби хвыцква гӏазартаква рпны хӏъацауа, хӏыбызшва ахъаз апхьартаква хӏъацауа, уацӏыхъван уысква анырхауа, акытква закӏ гӏаншараквакӏ аныъу агӏан, ауатквагьи хъагьи йыргвапхауа йалагатӏ. Уахьчӏвала йысхӏвауа ауи акӏвпӏ. Йауашта йаъазтын, ужвыгьи акъала рыцӏа мачӏта йхӏымапӏта Черкесск апны, абаза пхӏвысква, згвы зхьуаз, абаза уагӏа хӏыхъаз, асабиква рыхъаз, хӏбзира, хӏпшдзара ахъаз, ауат зымгӏва йхӏтахъыпӏ йгӏахӏылалуата. Дзачӏвызлакӏгьи йгӏажвгӏвырыквын хӏналалуаштӏ хӏва, зымгӏва швгӏахӏахвуаштӏ, зымгӏва хӏшвыцынхуштӏ. Швара йшвхӏвауа рахӏагьи, может, рыцӏа йбзихарныс хӏара йхӏхӏвауа ацкӏыс, ажвапхъакӏгьи гӏалашвцӏарныс, пшдзакӏгьи гӏалашвцӏарныс швабыжта хӏшвайгвгъитӏ. Хӏара йапхъахауата нхара ауаса хӏаналага агӏан асаби гӏазартаква агьиква хӏрыцта, атгӏачви асабикви, ауат хӏрыцта асадикква хӏцатӏ, асаби гӏазартаква рпны. Швабыжта угвы йасуашта йаъапӏ, хӏыбызшвагьи рдырам, хӏыбызшвала йчважварныс йгьыруам асабиква. Йауа ухӏварыквын, ранчва, рабачва, рабадучва, рандучва, ауат абаза бызшвала йчважвуш, ауатгьи урышвла йчважвитӏ айхӏарала. Йахьчӏвала хӏызлашвыхӏвауа ауи акӏвпӏ зымгӏвагьи. Ари хӏчпауа зымгӏва ззыхӏчпауа хӏара хӏпрезидент Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа закӏы дамегьдзауата йахьчӏва хӏуагӏахъа рыхъаз, йгвы хътӏыта, йпсы хътӏыта, хӏуагӏа рыбызшва дымрыдзра ахъаз, хӏара хӏгӏаншараква, хӏпшдзараква, хӏнадылраква, хӏгаралацӏаква, зымгӏва ауат зымгӏва хӏчпахра ахъаз зымгӏвалагьи дгӏахӏцхърагӏитӏ. Асквш 200000 гӏахӏитатӏ, йагӏвсыз асквш. Ауи асквш йхӏчпаз ауи йцхърагӏарала, ауи бзирала, ауи швахӏхӏвара хӏтахъыпӏ. Ауи апхьартаква агьиква, апхьартаква рпны хӏъацаз, йапхъахауа сентябрь ашкол йанцауа, апхьарта йанцауа агӏан асабиква, апхӏвысква хӏайззан, хӏаргьи йхӏтахъхатӏ бзиракӏ хӏхара ахъаз. Ауаса Муса Хабалевич хӏйызцӏгӏан, абараса араса хӏгвы йтапӏ, хӏа хӏчӏвгьи абаза пхӏвысква радкӏылара, ну, сугӏат йрызгӏанхарныс асабиква хӏва, ауаса йахӏхӏван, Пӏаз Роза йылгӏвыз акнига чкӏвын швсырбара стахъыпӏ. Абари апш книга зымгӏвагьи йапхъахауа акласс йцаз асабиква зымгӏва йрыхӏтатӏ. Ауаса 300 ракӏвапӏ йхӏызгӏацӏщтыз. Зымгӏвагьи ртахъыпӏ, анчваква швабыжта йыргвапхатӏ, асабиквагьи ргвы йгӏатахатӏ акнига, ужвыгьи хӏгвы йтапӏ йгӏацӏхӏщтхта асабиква йатарыхӏтхырныс. Уацӏыхъван апхьартаква рпынгьи аурокква рыцӏа ймачӏпӏ, асахӏатква мачӏпӏ рхӏван, хӏара район ахъада Ниров Мухаджир Чагбановичгьи дгӏахӏцхърагӏатӏ, ауаъа Муртазова дгӏахӏцхърагӏатӏ, образование. И 5-5 сахӏатта йгӏахӏцхърагӏатӏ абаза бызшвала ауаса йынхарныс, рыцӏа йщардахарныс. Арахьари акытквагьи ауат ацӏасква бзи-бзира хӏаргьи йджвыквырган, ауатгьи йара уакӏвпӏ йшаъу. Ауаса йанаъазларагӏан хӏара апхӏвысква апхьартаква рпны хӏцитӏ, асабиква шапхьауа хӏырпшитӏ, асабигӏзартаква рпны хӏцитӏ, мызкӏыгьи ахъахӏщтуам, йхӏлъакӏьуата ауатква хӏцумцара хӏырцхърыгӏитӏ. Йхӏтахъыпӏ пшдзата хӏсабиква рыбызшва пшдзата йалачважвауата. Йгӏащтӏухырквын хӏыбызшва ацкӏыс бызшва хӏылъа гьаъам рхӏвитӏ, ауаса уанчважвауагӏан, агӏвычӏвгӏвыс йшӏа анхъитӏырагӏан, тӏакӏв дангвыжвкӏуагьи зынла йудыритӏ, апшдзара йхӏвауагьи йудыритӏ, агвыргъьара апны ауи йшухӏвуш гьсыздырам, уайгвыргъьушта акӏвпӏ йшаъу ауаъа, хӏарф пшдза хӏымапӏта. Ауи ахӏатырла хӏсабиква зымгӏвагьи хӏрыцхърагӏара атахъыпӏ апхьартаква рпны, асабигӏзартаква рпны абазала йшчважвуш апшта. Хӏара ужвы датшагьи хӏгвы йтоу ауи акӏвпӏ. Амаль ъазагӏв гӏамамкӏва рхӏвитӏ, абзазара апны йапхъахауата йгӏайуа асаби дангӏадырира ауи унагӏва дшгӏаргылхуа, асаби гара дшыларцӏауа. Уацӏыхъван ауи йапхъахауата шӏвырхъан йчпарагӏан гыларгвыгв рхӏвитӏ. Ауат зымгӏва анхӏыршахуата, ауат зымгӏва агӏвычӏвгӏвыс йбауата, зымгӏва йгвтыхъраква анихӏварагӏан апшдзара зымгӏвагьи рдырра атахъыпӏта, ауи шаъаз ачкӏвын-чкӏвынква йдхӏырбахра атахъыпӏ. Йауа ухӏварыквын щарда рхъаштылхтӏ. Рахӏагьи хӏзайгвыргъьушта йаъу хӏнадылраква. Уайгвыргъьушта йаъапӏ анадылраква аунагӏва йанырчпауагӏан. Йауа ухӏварыквын дасузлакӏгьи унагӏва зйыму, сара санду йшылхӏвуз ауи акӏвпӏ: атдзы квыз акву йухӏвауа унагӏва йанхарныс, абзира йгӏауархӏвауа унагӏва йахъварныс. Агӏвычӏвгӏвыс дгӏайта чӏван щтӏихта бзира анихӏварагӏан ауи унагӏва йанхара атахъыпӏ. Ауаса ужвы ресторан йцитӏ, ачкӏвын-чкӏвынква ауаса рыцӏа йгӏалырхитӏ. Рыцӏа ймирапӏ, унагӏва мачва гьуджвджвум, ауаса йхӏвитӏ. Сара йшсхӏвауа ауи акӏвпӏ, йшажвызбауа гьсыздырам, хӏалалта ари пшдзата надылра хӏчпара стахъыпӏ. Абаза кыткӏ апны унагӏвата, дышгӏаргуа уалагата, ауи дшнардылуа, ауи, сидрума, машина дшгӏатырдауа, уаридада, уаридада хӏара хӏакӏвын йызмаз, хӏуаридадагьи гьхӏымахым. Уацӏыхъван аунагӏва апны йахӏбу дыргъычуанта ауи дшгӏаргхуаз, ауи шпшдзару. Ну, атаца сгӏаджвылцатӏ хӏва йылхӏвун, ауаса йылхӏвазтӏхӏва ауаса. Уацӏыхъван атпхӏа хӏыльуа хъылпа лыма луаса гӏвычата дшгваралуаз апшта. Уазхъвыцырквын швабыжта йпшдзапӏ хӏтацнадылраква, ауат гӏахӏхъвыцхуата йстахъыпӏ. Сызлашвыхӏвуш ауи акӏвпӏ: згвтыхъкраква ауи апшква аъу, сидрума, рыцӏагьи пшдзата кӏара хӏызгӏалазцӏуш, хӏаргьи йагӏвыта йнатахӏцӏушта, шваргьи швалапшта швазхъвыцта, пшдзара кӏара хӏйхӏхъаштылуазтын ауаъа йгӏалашвцӏахуата йхӏтахъыпӏ ауигьи. Уацӏыхъван хӏара акытква хӏъаныкъвуз. Хӏуагӏа уагӏа пшдзапӏ, уагӏа щардапӏ, апхъа щарда нарцӏуан хӏуагӏахъа. 90 йахъыста хӏара хӏ13 кыткӏ рпны 53 аъапӏ. Ауат рпны хӏара хӏъацаз Къазма кыт апны Агачева Мичка Хатимовна лпны хӏцатӏ. Ауи лшвъалаква 99 надзата йгылапӏ, ауаса йшырхӏвауала 101-та дымгӏвайситӏ йахьчӏвала. Хӏанца йхъауцӏуш ауи акӏвпӏ, сидырума, абар Нателлагьи дсыцын. Ауи абызшва хӏара дшгӏахӏпыралыз цкьата дчважвауата, щта дакӏвласыта йызгӏасмашвхӏва рахӏагьи бзита тшадызгалрын, лхӏватӏ. Лажва цкьата, лакъыль цкьата, йалрыпхьакваз зымгӏва лдырхитӏ. Хӏылцӏгӏатӏ: Мичкӏа, апхъа класс апны зъаргӏвызда йбымаз? Лхӏван: ймачӏын йчӏвыз йнадзуз, гӏвынгӏважва хыгӏвбында йнадзуз, лхӏватӏ, йа хвгӏвы лхӏватӏ. 40. Ауи мачӏызтын уахьчӏвала хӏара дакӏв хӏащталын хӏымгӏвайситӏ, хӏгӏарираква, хӏсабиква рыцӏа йщардахатӏ, авластгьи дакӏв йгӏахӏцхърыгӏитӏта, хӏара йхӏтахъу акӏвпӏ ужвы рахӏагьи йщардахауата, рахӏагьи, сидырума, хӏсабиква абауи лапш йахьчӏва ауи лгвы йтата, ауи пшдзата дшгӏарыквчважвуз, акӏарт аглава лызгӏайгхын, ркӏарт акласс йъапхьуз. Зымгӏва гӏалдырхтӏ аджвы дгӏанымхауата. Ауи апш йшапхьаз, щта йшпакӏву йшапхьаз анхӏва. Хӏгвапахатӏ зымгӏва йшапхьаз шылдырхуа. Щта ауи дгьамуазтӏ, дакӏв бзита дгьамхьузтӏ, арахь ари бзита дапхьун лхӏвауа ауасамцара зымгӏва гӏашӏылпхьадзахтӏ. Уацӏыхъван хӏара йхӏтахъыпӏ ужвыгьи, сидырума, хӏкытква, хӏабазаква раъара къвабзасгӏв щарда змаз аджвгьи дгьаъамызтӏ. Йынджьыгьчкӏвын ауи апш ауысква кӏвдыршатӏ, швабыж зджьара йгӏанымхауата пшдзата, хӏызшӏыртын угвы йалахӏауата, упсы йалахӏауата, аджв-аджв замкрусым чпауата, пшдзачкӏвынта, йшпасхӏвара, угвты хъарса йгӏанагуата уарад рхӏватӏ, йгӏахӏвытӏ. Уацӏыхъван ауи апны йгӏандыршатӏ ауи апш ахӏбачва ргӏахӏвраква апхъазаман апшта йгӏахӏвата, сидырума, адзара йкӏвыз ауи шгӏайуа апшта йпшдзата йымгӏвайсуа. Хӏара ужвы хӏычкӏвынчваква дакӏв, йгьсыздырам, рмакъымквагьи датшахатӏ, йхъапал-шӏапалуа йгӏахӏвитӏта, йауашта йаъазтын акытква ауи акӏвпӏ хӏгвы йту, ачкӏвын-чкӏвынквагьи ахӏбачваквагьи азгӏаддата, дасу йгӏахӏвыща йапшыта йгӏалырхуа хӏчӏвы шгӏалырхуаш здыритӏта, пшдзата ауаса хӏгӏахӏвата ауыгьи хӏтахъыпӏ, ауи апш уысквагьи хӏхарныс. Залиха, бажва бапскъитӏ, ара джьоукӏ зцӏгӏаракӏ хӏымапӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, абазаква бзи. Шваргьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ, швгӏахӏыцӏагыл, уыс щарда, уыс хайыр цахӏчпуштӏ. Ужвыгьи зцӏгӏаракӏ хӏымапӏ: «Как можно войти в состав женского совета? Я с Къазмы, расскажите вообще о других. Можно войти в состав женского совета?» Ауи тӏакӏв рабымхӏвума, Залиха? Къазма апны хӏара Учукъва Асият лакӏвпӏ хӏбата йхӏыму, швлыдзхъагылта аджвгьи момо гьгӏашвалхӏвуашым. Анахьани акытква рпынгьи аженсоветква зымгӏва нхитӏ, 13 кыткӏ рпынгьи йъашвтахъу апны швалал. Момо швхӏвума, араъа апны, акъала апны швгӏахӏылалуазтын рахӏагьи бзипӏ, рахӏагьи хӏайгвыргъьуштӏ, араъагьи швгӏахӏылал. Кытипхьадза, кытипхьадза йаъапӏ, женсоветква хӏымапӏ. Уацӏыхъван сара йсхӏвуш закӏвпӏ, ауи акӏвымкӏва ацхърагӏара мшы хӏва уыс хӏчпитӏ акытква. Ацхърагӏара мшква йаъапӏ, унагӏва йажвыта йаъу, йаъапӏ акыт апны йурыцкьуш закӏы, сидурума, амгӏваква дрыцкьитӏ, йкӏарпсакваз ауатква дрыцкьитӏ. Йаъан ауи апш уыс, Къазма йырчпатӏ, Гвымлокт йырчпатӏ, Йынджьыгь, Албыргӏан. Ну, Йынджьыгь датшагьи закӏы сгӏаквшӏасра стахъыпӏ, ауаъа апны ацхӏакӏнахӏа анырчпуз агӏан акыт шабгу алалын, ачкӏвынчва нхузтынгьи ахӏвссаква ауат йырцхърагӏауа йырфуш рмацӏауыд, йдырчатӏ, тгӏачвакӏ апшта йалата ауаса руысква рхатӏ. Ауаъа апны хӏпредседатель Аджиева Фатима лакӏвпӏ, лсекретарьгьи Рая Уша лакӏвпӏ. Ауат швабыжта йацӏагылата йынхитӏ. Ну, йыхьыз уымхӏвушта йгьаъам ауат рглава, сидурума, ахӏвссаква дара йрымхӏваскӏва йара йажва пхата йалайцӏитӏ: кӏара швтахъызтын, слашвцхърагӏуш, йсчпуш хӏва ауаса йацӏагылапӏ. Хӏара йхӏтахъыпӏ кытипхьадза йара ауаса зымгӏва аъата йацӏагылуата. Дара зымхӏвауа зымгӏвагьи хӏаргьи зымгӏвала хӏшвцхърагӏуштӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Уацӏыхъван сгӏаквчважвара стахъыпӏ. Хӏара ужвы сынчӏва ауи апш уыскӏ хӏхара хӏтахъыпӏ. 50 йацбзазаз ауагӏаква, ауат тӏакӏв, сидурума, бзиракӏ рзыхӏхарныс, рунагӏва хӏырзцата йшбзазауа. Хӏара ауат рунагӏва хӏцузтын хӏхъазыта хӏгьцушым, апхьагӏвчваквагьи хӏыцта руарадчкӏвынква рхӏвауа, ауаса ауи апш закӏ рзыхӏчпауата ауаса йхӏтахъыпӏ, хӏгвы йтапӏ. Ауи ужвы саргьи тӏакӏв сгӏаквчважвапӏ хӏуысква йацахӏчпаз. Ари бдырхума, Залиха, араъа хӏанаъаз йапхъахауата айззара анхӏымаз абара ари акабинет апны ахӏвссаква зымгӏва акытква гӏатыцӏын, ауаса Къазма рженсовет йхӏахӏватӏ араса: пхӏвысйыбакӏ даъапӏта саби ныкъва-дыкъва длымапӏ. Ауи тӏакӏв хӏылцхърагӏарныс атахъыпӏ. Лсаби даъадзахвыцыз лнапӏыла дылзынкъвгун. Ужвы ддухан йылчвхӏахьапӏ, араса чмазагӏвгагакӏ лымазарквын, араса йшӏайхӏчпара хӏва йанахӏцӏгӏа. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Залиха, ауи асхъан, йшпасхӏвара, арыцхӏа гьзагӏвымстӏ, ауи йылзгӏабаутӏ, ауи урышвла йсхӏвапӏта инвалидная коляска лзгӏабаун, ауаса йанылзгӏага апхӏвыс ауаса дахӏрайгвыргъьатӏ. Ужвыгьи ауи апш уыс хайыр йбчпаз, Аллахӏ дбзыразхатӏ, хӏансамбль йхӏыму «Абазгьи» гвыргъьахъвыта рымшла. Ари асквш 20 йырталитӏ, ауат рымшла асцена йгӏаквылуаш костюмква рзыбхвгӏатӏ. Ауыгьи гвыргъьахъвыта йхӏпхьадзитӏ, йхӏрайгвыргъьатӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Залиха. Ужвыгьи Йынджьыгьлокт рхӏвссаква сгӏарыквчважварныс стахъыпӏ. Ауат ртаца чкӏвын-чкӏвынква дара-дара йахӏватӏ: арса ари хӏфачӏвква рыцӏа йбаргвкву, къальтӏамазтын, хӏальыуазтын, тӏакӏв хӏазыжвымбжьума? Даргьи тӏакӏв йазхъвыцын ауи, бдырхума, февраль хӏанца ауаса рахӏхӏватӏ: хӏазхъвыцын йхӏчпушйа, араса урышвла йхӏхӏвапӏта мастер-класс йацахӏчпапӏ, йдхӏырбапӏ йшдырхӏазыруаш, йшырмацӏауаш. Ауаса ари амыз Аллахӏ йхӏвысын йацахӏчпуштӏ, хӏайззуштӏ унагӏвакӏ апны, мастер-класс хӏальыуа, хӏара чкӏвын-чкӏвынква хӏазырбжьуштӏ. Ауи швабыжта хӏгвыргъьитӏ ауи апш алшараква йхӏымазлуш. Ужвыгьи сгӏаквчважвуштӏ йшвчпаз: Абашта айсра ду агӏан хӏветеранква пӏатӏу рыквшвцӏата шврайхӏвахӏвтӏ, Муса йбзирала саугъа тшытквакӏгьи гӏахӏрахӏазырын. Ауат швабыж бзипӏ, мурад бзипӏ, йалахӏ ансисквша йхӏзычпауа ауаса хӏырбзаза. Уацӏыхъван йсхӏвуш, атажв-йлыгажвква рымшла ахӏвсса радкӏылра мероприятие бзидздза йакӏвыршатӏ. Саугъа тшытквакӏгьи йшврахӏазырын, акытква апны зымгӏва рпны швцумцакӏ пӏатӏу рыквшвцӏата шврайхӏвахӏвтӏ. Ауат гвыргъьара швабыж щарда, йшыргвапхаз, йшгӏахӏыгвыргъьаз йгӏахӏархӏвтӏ. Йбдырхума, Муса йыхъалагьи йгӏахӏархӏвдзаз ажва хъгӏата йалахӏ зымгӏва йыквыршван. Алыгба йсхӏвушын, йанакӏвызлакӏгьи рхӏвитӏ: ахӏбачва ъагӏвну насып ду гӏвнапӏ. Хӏаргьи рыжьра хӏыцӏагыла, йалахӏ щарда хӏырбзаза, хӏынасыпква бзита йхъгӏата йчпа. Ауаъа саргьи тӏакӏв сгӏаквчважвара стахъыпӏ. Ауи 90 айхӏата йыртаква рпны хӏанцуз агӏан ауат 53 йнадзитӏ. Ауи аъара гӏвы хӏымапӏ. Ауат дасузлакӏгьи гӏайгвалашвахтӏ айсра агӏан атрактор йаквчӏвата апхӏвысква шынхуз. Азаджв йылхӏван: хӏара хӏсабита акӏопква гӏажвуан, хӏгӏапсун. Хӏырхъаштылхтӏ зхӏщун, рхӏватӏ, ауаса Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа йалахӏ, рхӏватӏ, йгвы йту щарда гӏайыдахӏвата, йынасып дута, шваргьи ауи йуыс арыла хӏа хӏпны йгӏазырдзахуа щарда йшвзыгӏардзауата, йауаша апшдзараква щарда йшвзычпауата йалахӏ швырбзаза, рхӏватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи ахӏбачва. Азцӏгӏарагьи гӏахӏыртатӏ, Залиха Даковна, йгӏарахӏвстӏ: Ведётся ли учёт многодетных семей? Хӏара кыти-кытла саби заджв йпну гӏалагата цгӏвы, быжьгӏвы змугьи хӏымапӏ, йчкӏвындзата зымгӏва ртдзахьызквагьи хӏымапӏ, рбзазащагьи гӏдыруата, зарагӏв саби рымугьи ауаса щардагӏвы хӏымапӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏара ауат йызшӏыхӏтын, йаргьи швгӏазцӏгӏан йшвахӏхӏвра хӏтахъыпӏ: ауат 47-гӏвы йнадзитӏ. Пщгӏвы сабичва уалагата йайхӏата йрымапӏ, дара зту 35 йгьайхӏам. Хӏара азджьакӏгьи тӏакӏвгьи ргвы йастӏ, йауа ухӏварыквын, йауа ауат зшвырцаз, йачӏвыйа 35 йыртата швзалагаз, рхӏван. Хӏара йахьчӏвала лажьа гьйымам Муса Хабалевич. Йшвызхъушма, йшвымуан йхӏван, йхӏызхъуштӏ, хӏхӏватӏ, йауа ухӏварыквын йхӏпхьадзаз ауи акӏвын. Хӏапхъара хӏаргьи йщардахуштӏ. Ауи йнайыз анчваква зымгӏва ауи аъара швабыжта йгвыргъьунта, ауи аъара швабыжта бзита тшпырщан, йыргвапхан, хӏара хӏрыхӏватӏ: значит, ужвы асквш йгӏайуа ужвыгьи аджва джвачвцӏузтын рахӏагьи щардагӏвыта швгӏазшӏыхӏтуаштӏ, рхӏван. Ауаса йызшӏыхӏтӏ. Хӏара аджвгьи дгьхӏхъаштылуам. Принимает ли участие женский совет в мероприятиях помимо тех, что проводит «Алашара»? Ауи йшвхӏваз аджьауапгьи нашвыстапӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏара апхӏвысква радкӏылара ара йаъу акӏвымкӏва, «Алашара» акӏвымкӏвагьи акытква рпны чмазагӏвы хӏымапӏ, акытква рпны, сиздырума, уагӏа тӏакӏв йзынымхауа, сиздырума, даун хӏва йрыпхьитӏ ауат, тӏакӏв йтаразквам, ауатгьи щардагӏвы хӏырцхърыгӏитӏ. Сиздырума, агӏвычӏвгӏвыс дгьтаразым хӏва зджьарала дбгъауцӏарныс, дкӏаурышвырныс, ауи ацкӏыс рыцхӏагӏа гьаъам. Йауа ухӏварыквын, уахьчӏва ауи уара йшузгӏайуашгьи удырам. Ауат акыти-кытла йпхьадзата йгӏвыта йхӏымапӏ. Ауи хӏызцхърагӏаквауа ауат арыцхӏаква, апхъа хӏара хӏанчваква, хӏабачваква, хӏандучваква йшырхӏвуз ауи акӏвын: дасузлакӏгьи йунагӏва апны йгӏайыднагалуа, йгӏайынхауа, йыму, йуатра лыцӏта йгӏацӏайгаз апны сгьыт алырхуан. Хӏара ужвы ауатква гьхӏчпахуам, сгьытгьи гьхӏымам, рыцхӏагьи хӏицхърагӏауата ауапш щардагӏвы йгьырцхърагӏум. Ауаса Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏара хӏархъаква нкъвызгауа ачкӏвынчваква зымгӏва, кыти-кытла ауат ачымазагӏвква йгӏанырымжьуата сквшгӏадзапхьадза йырфушкӏра рдрадзитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ахчалагьи тӏакӏв рыртитӏ. Ауат йрымцхърагӏауата аджвгьи дгьгӏаншум, хӏаргьи ауат рцӏыхъва хӏтагылата йхӏлъакӏьуала хӏырцхърагӏитӏ. Нас тоже позовёте на этот мастер-класс? Отвечу урышла, гӏаргӏвитӏ, наверное, я апщардагӏвы гӏазгвынгӏвуа йзымчважвауа. Да, мы обязательно объявим это в наших соцсетях, где будет и у кого проходить этот мастер-класс. Ждём всех на такое прекрасное, очень доброе мероприятие. Будем, молодое поколение, вместе учиться. Вот, ужвыгьи зцӏгӏаракӏ хӏымапӏ. Мамуа гьзцӏгӏарам са. Зцӏгӏаракӏ сара схъвыцуа женсовет анхараква зымгӏвала йынхауа атахъыпӏ. Йалкӏгӏата. Щта, йалкӏгӏата. Йалкӏгӏата асабикви щта азцӏгӏара шаъу акӏвпӏ: асабиква гӏацӏазкӏуагьи, акультурагьи, аспортгьи, амедицинагьи. Хӏара уахьчӏвала хӏпхӏвыспта пхӏвыс уыс хӏмацӏауыта, йхӏырчата, мачва гӏадзджвата уыла хӏгьалцӏуам. Йауа ухӏварыквын, асаби гӏазартаквагьи хӏцитӏ хӏва йсхӏватӏ, апхьартаквагьи хӏцитӏ хӏва йшвасхӏватӏ, акультурагьи кӏара дырчпауагӏан хӏажва алахӏцӏитӏ, аспортгьи дырчпауа асабиква хӏырчауа акӏвымкӏвагьи сара закӏ швасхӏвпӏ: марафон хӏыман хӏара Старокувинск апны. Ауаъа апны амарафон апны асабиква ракӏвымкӏва апхьарта директоргьи, ауаъа пхӏвыста йаъаквазгьи ауатгьи гӏагӏвтӏ, ауатгьи ршхъвага рыртатӏ. Йъакӏвызлакӏгьи хӏалапӏ. Амедицинагьи йшвасхӏватӏ, хӏсабиква йахьчӏвала хӏаншӏаква акъала апны саби драуырныс айхӏара йгӏайдыруам. Кисловодск йцитӏ, Невинномысск йцитӏ, Ростов йцауа даъапӏ. Ауатква йымцарагӏан Хабез йцауа даъапӏ, абар хӏара хӏабазаква. Ауи ъацауа апны асаби данраурагӏан ашвъа ауаъа йгӏарыртитӏ. Ауаъа йангӏарыртрагӏан, абар статистика ззыхӏхӏвауа апны хӏара хӏсабиква ауаъа йгӏадрикваз, ауаъа ашвъа ангӏарыртрагӏан, ауаъа йгӏадрита акӏвпӏ йшцауа. Асертификатгьи ахчагьи ауыла акӏвпӏ йъахьцауа. Ауи щардагьи хӏхӏватӏ, йгьи хӏазхъвыцтӏ, йгьи анчкӏвынква тшъадыргылуа апны, йърхьпшуа апны ауаъагьи хӏахӏвитӏ йрархӏвырныс хӏа хӏпны йхьарныс, момкӏва асаби данраурагӏан хӏара дасу йкыт апны дгӏайхта, ауаъа апны ашвъа ауаъа йгӏапшцӏигарныс саби дшйауызла. Ауи швабыжта хӏахӏвитӏ. Араъа йхӏызцӏгӏара, пусть сбудутся все планы во благо народа. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, адахӏвраква швщардазтӏ. Хӏдахӏвраква рахӏа йщардахуштӏ хӏацӏагылата йацахӏчпарквын зымгӏва хӏгвы йтахъу. Вопросы, пожелания все читать. Громко, не про себя. Вот. Также вы можете задавать вопросы и на нашем канале в YouTube. Залиха, шгӏасгвынгӏвуала щардагӏвы урышла, хӏыбызшвала йгӏаргвынгӏвуазта йгьызчважвум. Ужвыгьи йаъапӏ йгӏасгвынгӏвуа, ауат рыхъазлагьи дакӏву хӏженсовет шрусскую дакӏву сгӏарыквчважватӏ. Гӏарыквчважва урышвла. Ага, урышвла. На сегодняшний день в каждом населённом пункте у нас есть свои ячейки женских советов. Они у нас поддерживают идеологию Мусы Хабалевича Экзекова, ведут общественно активную с нами совместную деятельность. Наш женский совет сформирован из общественно активных представительниц, и сформирован он на общественной самоорганизации в целях решения вопросов, касающихся сохранения и развития абазинского народа, сохранения языка, культурного наследия, также решения острых социальных проблем, самое главное, да, Залиха? Ну да. Ну и, конечно, один из самых для нас, женсоветов, приоритетных — это пропаганда семейных ценностей. В 2017 году у нас был создан координационный женский совет, в который вошли все председатели женских советов со всех абазинских поселений. И мы ведём, у нас очень дружная команда, позитивная. Прошлый год прошёл у нас очень насыщенными делами и проведёнными мероприятиями. Так что, милые дамы, желающие присоединиться, милости просим. Мы ждём вас с распростёртыми объятиями. Вместе мы многого добьёмся, будь то реализация каких-нибудь проектов, целей, идей. У нас всё получится. Вы можете всегда связаться с нами. Хӏара датшагьи швахӏхӏвара хӏтахъын. Сквшагӏадзапхьадза абаракъ праздник хӏва йхӏчпитӏ. Ауи апны сынчӏва тӏакӏв ймачӏхатӏ йгӏайыз, ауаса йызцаз азджьакӏ ацӏахьы йбгъалтӏ апсыхӏва, Зелёный остров ззырхӏвауа, азджьакӏ араъа ахъахьы драмтеатр апны йгӏанхатӏ. Уахъчӏва йъагӏадзаз хӏъарбауа, акъала йбзазаквауа, урышвызтынгьи, къарчазтынгьи, къабардыйазтынгьи, седрума, йбзазалакӏгьи, грекызтынгьи, ауи атшын ауаъа йаъаз щардагӏвы хӏыздырквауа ужвыгьи гӏахӏыдзхъагылитӏ: Аллахӏ дшвзыразхатӏ ауи атшын йакӏвшвыршаз, хӏара бзи гӏабидырхӏватӏ, хӏдзырдзагьи рфатӏ, хӏчамыквагьи рфатӏ, хӏашвыджьгьи рфатӏ, хӏхӏалуагьи рфатӏ, хӏхӏатыкъквагьи. Швабыжта йджьарщауата, йшпасхӏвара, йауа ахча гьшвыхӏымтуашма, йгьшвымтиуашма хӏва, ауаса йджьарщауата ауаса ауагӏа мыцӏхтӏ. Ауи апш гвыргъьара щарда хӏара апхӏвысква йхӏзынадаситӏ, йгьийнагӏадасуаштӏ, йауа ухӏварыквын, ауи ажвах кыткӏ гӏвычӏвгӏвыс, седрума, ауи апхӏвысква рахӏбачва схӏварыквын мыц схӏвапӏ, айцӏбачва рыцӏагыламкӏва, седрума, акврытква рыцӏагыламкӏва ауат заджвгьи закӏгьи гьичпум. Кыткӏ гӏанымхауата зымгӏва дасу йзымацӏауаз ймацӏауын йгӏайтӏ. Ауаса Къазма, седрума, ауат щарда рмацӏауын йгӏаргатӏ. Показательно щта ауагӏа йшырбуш апшта зымгӏва, абазаргӏа йхӏфауа зымгӏва, йхӏмацӏауа зымгӏва гӏаргын йгӏайтӏ. Бахсымагьи аъан, седрума, йаъамыз гьаъамызтӏ. Хӏапхъа хӏшвыхӏвитӏ зымгӏва швгӏайырныс, швгӏахӏыцӏагылырныс, рахӏагьи пшдзата, рахӏагьи, седрума, ари хӏгвы йгӏатахауата йхӏчпарныс. Ауи апш праздник мачӏпӏ йаъу, йауа ухӏварыквын, хӏара ауи хӏбаракъ ахъаз щарда-щарда хӏгылтӏ, хӏрайон гӏахӏыртра ахъаз. Ауи ахӏатырла зымгӏвагьи швахӏхӏвитӏ ауи асхъан тӏакӏв швшгӏайуаш. Уацӏыхъван хӏара, уацӏыхъван щта Инджыгьлокт абаза хъвмарра аъан. Ауи абаза хъвмарра ауи зкьыкӏ йнаднацалуата уагӏа аъан. Ауаъа женсовет акыт шабгу апхӏвысквагьи гӏарыцӏагылын, мцы сымхӏвушызтын, мешоккӏ айхӏа шыла йгӏанарыдзуа чашвта йдрыдзтӏ ауи апны. Ауат хымшкӏ ймацӏауын джьдырхӏазыртӏ. Уыла гвыргъьун, упсы гвыргъьун, ари уылапш анадзауа ауагӏа йаъаз зымгӏва аджвы дгӏанымхауата ауи апны йымчаз, йразымкӏва йцахыз заджвгьи дгьаъам. Ауаса йджьащахъваз датшагьи закӏ швасхӏваштӏ. Швабыж пшдзата ауат йгӏархъвыцыз, амарафон йызлагӏайуа, амца злагӏаргуа, ауи рымата акыт Табакаул рхӏвама, закӏыта йхӏватӏ, ауи ацӏыхъва апны йгӏалаган, ауи рымата дасузлакӏгьи тгара змаз йпны йгӏалагата рахӏа йхӏбу, рахӏа йайцӏбу абыхъв апны дхъалын, амшӏква аддыргылын, амцабз ауи апны йадыркӏытӏ. Ауи пшдзарата йамаз жвбара ахъаз, ужвыгьи зны йаташвахӏвхитӏ, афаэтон, линейка хӏва йапхьитӏ, ауи йаквчӏвата ахӏбачва къвабыз йасуа ауаса йгӏайтӏ. Швабыж пшдзата йгӏархъвыцтӏ, швабыж пшдзата йандыргӏалтӏ. Апхӏвысква швымхъвыцын, хӏмацӏаугӏвацата ауи дхӏрыфуа гьакӏвым, ужвыгьи зны йсхӏвитӏ. Ауи апны ауи йырчпаквауа рпныгьи хӏажвагьи алапӏ, хӏпсгьи алапӏ, хӏгвгьи алапӏ, рыцӏагьи, сыздырума, джьащахъвата кӏара йаналахӏцӏауа «момо» хӏва аджвгьи йгьгӏахӏихӏвуам. Ауи ахӏатырла ужвыгьи зны йшвасхӏвитӏта, швгӏахӏылал згвы йту абзира, сыздырума, хӏуагӏа рыхъаз датша сызлашвыхӏвуш ауи акӏвпӏ: анчва, абачва, ачкӏвынквагьи ракӏвма, андуква, абадуква, йауашта йаъазтын, ачкӏвынква схӏватӏ, хӏыбызшвала швунагӏва апны швсабиква шврачважва. Хӏыбызшва дукӏ швымрыдзын, хӏыбызшва дзызтын хӏаргьи хӏгьаъахым, хӏцӏасквагьи гьаъахым. Йахьчӏва абар пшдзарата, сыздырума, хӏгвы йтата йшвыдагӏгалуа, рахӏагьи пшдзата шваргьи кӏара гӏалашвцӏауата йхӏтахъыпӏта, хӏыбызшва дукӏ хӏшвымрыдзын. Йахьчӏва хӏара хӏпрезидент Муса Хабалевич Тӏатӏугьи жвдыритӏ Питер дшбзазауа. Абаза цкьала данчважвауагӏан ухъа-гвы абгъауата ауаса уаъапӏ. Акытгьи дтамкӏва, ауи дъанхауагьи дшынхауагьи мышкӏымзара мышкӏы йхъаймырдыуата абаза цкьала урышв аламшвауата дчважвитӏ. Хӏаргьи ауи хӏишӏашвырпшыта, хӏсаби дуква хӏыбызшва дукӏ хӏшвмыррыдзын. Ауат абызшва амдзра ахъаз ауи книгакӏ шӏыцта йгӏацӏищтхтӏ йаъакваз. Асабиква рджьащахъва книжкаква рыхъаз, рсказкаква рыхъаз зымгӏва гӏацӏищтхтӏ шӏыц-шӏыцта, зымгӏва йрадзата дасу йунагӏва йуната, дасу йунагӏва дшапхьуш апшта. Ауи акӏвымкӏва йаджьар йаъаружьыз. Ауи йауыпӏ. Почему в школах не преподают мусульманский? Ну, это не в нашей компетенции. Араъа апхьартаква апны мусульманскала йзадмырпхьауа хӏва йгӏаргӏвын, ауи хӏара ауи кӏара гьхӏлъакӏьум ауи апны. Ауи йаъапӏ Министерство апхьара хӏва, образования. Ауи акӏвпӏ уаъа азцӏгӏара атахъу. Хӏара йхӏлъакӏьу хӏыбызшвала хӏчважвара акӏвпӏта, ауи акӏвпӏ хӏыззахӏвауа. Залиха, ари хӏпроект йхӏхъаду, Рамара ацкӏыс бзи йыгӏбауа хӏпроект «Абабара» дакӏвпӏ гӏаквчважварныс стахъын. Уахьчӏвала абаза уагӏахъа, абараъа статистика ззысхӏваз, швабыжта угвыдзуашта йаъата акӏвпӏ йшаъу. Ари йгӏалагӏван йгӏагатӏ йахьчӏвала. Хӏуагӏахъа йгӏадрыуищти адуней зхӏваджьу йгӏаквухырквын, йгӏахӏылахӏвауа швабыжта ймачӏдзапӏ. Ауи ахӏатырла 4 сквша чӏва гӏагӏвын, 4 сквша апны 13 кыткӏгьи гӏагӏвын, йгьщардам йгӏахӏылахӏаз. Йауа ухӏварыквын йхӏылдзгӏауагьи хӏымапӏ. Ауи акӏвымкӏва рахӏагьи угвы тшызшӏауата уахьчӏвала унагӏвапхьадза гьсхӏварым, ауаса ткъвымипхьадза аджвы, гӏвыджь рымазапӏ тахӏ йымцасищти, унагӏвара гӏанзмыршаз хӏара йнаскӏьахьата ухӏварысгьи ауаъарагьи йгьнаскӏьахьам, йчкӏвындзапӏ ухӏвауатагьи йгьчкӏвындзам. Хӏара йхӏтахъу ауи акӏвпӏ, кыти-кытла «Абабара» хӏва йахьхӏцӏатӏ. Йхӏтахъыпӏ ауи тӏакӏв йчӏвакваз ачкӏвынчваквагьи ахӏвссаквагьи унагӏва йалалырныс, ауат саби гӏадрийырныс. Йхӏпхьадзан швабыжта йщардапӏ кыти-кытла. Апхӏвысква совет йахьчӏвала, сыздырума, ари асквш ауацӏала бжьунагӏва гӏаншатӏ. Щта. 40 йыртазтынгьи, 43 йыртазтынгьи унагӏва йнашылызгьи, дгӏазгквазгьи ауи апшгьи рылапӏ. Ауи акӏвымкӏва 35 йыртаквугьи ауи апш унагӏва йалалтӏ. Ауи акӏвымкӏва хӏара хӏыхӏвссаква швабыжта уахьчӏвала, хӏычкӏвынчваква гӏачӏву акӏвма, рыцӏа тӏакӏв тшдырльальата акӏвма, хӏыхӏвссаква анахь ани къарчаргӏа, къабардыргӏа, ауат йрыццауа йджвыквылтӏ. Хӏара йхӏтахъыпӏ хӏа хӏыхӏвссаква хӏпны йгӏанхарныс, хӏыбызшва ухчара ахъаз ангьи абагьи абазазтын рыцӏа йузыхчушызшва збитӏ. Ауи акӏвымкӏва хӏара хӏычкӏвынчваква гӏвыджь Абхъаз йгӏатырган таца гӏаргатӏ, аджвгьи къарча дгӏайгатӏ. Хӏара дгӏажвгаквын йгӏауитӏ. Къабардигьи, дачӏвызлакӏгьи хӏыбызшва лшвырдыруата, ахъацӏа дызхъацӏу аунагӏва ахӏбара аникӏрагӏан, аунагӏва ауыла йанщаквгылу, абызшвагьи йщаквйыргылра атахъызшва йызбитӏ сара. Йауа, ну, ауаса уазхъвыцырквын, хӏа хӏыпхӏа хьапщква рыцӏа йгӏаргырныс хӏтахъыпӏ. Да, щта апхъала йырхӏвун, щта абазаква руыртква дута, йхӏагӏата, рыпкъква пшдзата, рнашхква лашарата, ауаса йаъан рхӏвун. Хӏычкӏвынчваквагьи йхӏагӏата, рхъабраква квайчӏвата, сидрума, ркӏьапква бзита, ртшгӏвычаща, рыпкъ-лъапкъква пшдзата рхӏвунта, ауи шхӏымрыдзуаш апшта, йауашта йаъазтын швгӏахӏцхърагӏата кыти-кытла. Йахьчӏва дакӏву, сидрума, йчӏвазгьи абзираква швгвы йгӏаташвыршва, атахӏ йымцазгьи, дгӏазымгызгьи, пхӏвыспакӏ данагӏвса дакӏву лыпшрыквын, сидрума, улыхънахпӏ. Ауаса швгӏахӏцхърагӏа, хӏаргьи хӏшвцхърагӏуштӏ. Унагӏвара гӏаншвырша, асабиква гӏашври. Сидрума, хӏаргьи йатахъхузтын швгӏахӏцхърагӏа швхӏвузтын хӏшвцхърагӏуштӏ. Зджьарагьи хӏгьцум, хӏаъапӏ араъа, хӏъану жвдыритӏ, хӏтелефонква швыхӏтапӏ. Кыти-кытла апхӏвысква йынхаквауа рпны ауаъагьи дакӏву ауи швазцӏгӏа. Уахьчӏвала ужвыгьи бжьунагӏвачва дакӏву йадгылын йайчважвитӏ. Ауигьи зынла ауаса йгьгӏаншум уахьчӏвала хӏва. Ауигьи хӏгвыгъитӏ надлыра хӏчпарныс. Ари асквша надлыракӏ аъахьан. Ужвыгьи. Ари амызгьи гӏаталуа Къазма надлыракӏ. Йхпахауата? Йхпахауата. Йшпабзиз. Йгӏасын хӏхӏвсысаква Къазма йалакву араса-араса. Амыз ацӏыхъва апны хӏчкӏвынкӏ дгӏайгуаштӏ, пхӏвыспа хьапщ. Йшпабзиз. Дабазата. Нателла, абаза пхӏвыспи абаза чкӏвыни ухӏварыквын угвы йалахӏитӏ. Йалахӏ зымгӏва ауаса йхӏтахъкву гӏахӏыдырхӏвхтӏ. Сидрума, абзира йалахӏ щарда йхӏымазтӏ. Гьзакь Мусагьи хӏахъа дгылата йахьчӏвала арт зымгӏва ззыхӏчпауа, арт зымгӏва ззыгӏаншауа, арт зымгӏва хӏщтӏызхуа, хӏгвы зырбзиуа ауи йакӏвпӏта, ауи акӏвымкӏвагьи гӏвзачва щардагьи йымапӏ, ауатгьи йахьагӏвазитӏ хӏа хӏшынхаз, ауатгьи ртахъыпӏ, дара Абхазия йгӏатыцӏын йгӏайын, ауатгьи ртахъыпӏ ари апш апхӏвысква радкӏылра рпынква йаъата. Ауи ахӏатырла ужвы абхаз таца щарда гӏагӏгвашдзапӏ. Йхӏхӏвссаква ауи йрыхӏтуата йгьхӏтахъым, но дара гӏагӏгвата йхӏтахъыпӏ. Залиха, ужвыгьи дакӏв йсхӏвапӏ урышла. Подписывайтесь на наш канал в YouTube. Подключайтесь на наше объявление, нажав на колокольчик. И подписывайтесь на наш Инстаграм. Чем больше нас будет, тем лучше. И больше будете узнавать, что происходит в наших, как говорится, о наших мероприятиях. Хӏшвызпшитӏ, швгӏалал, зымгӏвагьи швгӏахӏахвитӏ, ауи акӏвымкӏва йшвхӏвауагьи хӏаздзыргӏвуаштӏ. Абзираква швымазтӏ. Абзираква швымазтӏ.